jab mej. Innām aolepen eṃṃaan in Shechem im Beth Millo raar kweilọk ippān doon im etal ñan wōjke oak eo ekwōjarjar ilo Shechem im raar kairooj Abimelek ijo. Ke Jotham ear roñ kōn men in, ear wanlōñḷọk ñan jabōn toḷ Gerizim im ear laṃōj laḷḷọk ñan er im ba, "Koṃ eṃṃaan in Shechem, koṃwin roñjake eō bwe Anij en roñjake koṃ. Juon iien wōjke ko raar kweilọk ippān doon bwe ren kāālōt juon aer kiiñ. Im raar ba ñan wōjke olive eo, 'Kwōn irooj ioom.' Im wōjke olive eo ear uwaak im ba, 'Eḷaññe inaaj irooj ioom, innām ejāmin bar wōr oil ippa, kein kautiej anij ko im armej ro.' Innām wōjke ko raar ba ñan wōjke fig eo, 'Kwōn itok im irooj ioom.' Ak wōjke fig eo ear uwaak im ba, 'Eḷaññe inaaj irooj ioomi, innām ejāmin bar wōr men le ko rennọ im tōñal.' Innām wōjke ko raar ba ñan doon wōjke grep eo, 'Kwōn itok im irooj ioom.' Ak wōjke grep eo ear uwaak im ba, 'Eḷaññe inaaj irooj ioomi, innām ejāmin bar wōr wain ippa, kein kaṃōṇōṇō anij ko im armej ro.' Innām wōjke otemjej raar ba ñan kālōklōk eo, 'Kwōn itok im irooj ioom.' Im kālōklōk eo ear uwaak im ba, 'Eḷaññe eḷap ami kōṇaan bwe in irooj ioomi, innām koṃwin itok im pād ilo aelellorū. Eḷaññe koṃij jab itok, innām kijeek enaaj urur jān ra ko raō rekālōklōk im tile wōjke cedar ko ilo Lebanon.'" Im Jotham ear wōnṃaanḷọk wōt im ba, "Eṃool ke būruemi ke koṃ ar kairooj Abimelek? Koṃ ar kautiej ke Gideon im nukun eo an ekkar ñan jerbal ko reṃṃan ear kōṃṃani? Koṃwin keememej jema ear tariṇae ñan koṃ, ear kajekdọọn an mour im lọmọọren koṃ jān ri Midian. Bōtaab rainin eṃōj ami oktak im juṃae nukun eo an jema. Eṃōj ami ṃan ḷōṃaro 70 nejin ṇa ioon juon dekā. Im kōnke Abimelek, ḷeo nejin ṇa ippān lio karijeran, ej nukumi, innām koṃ ar kairooj bwe en kiiñ in Shechem. Kōn men in, eḷaññe men eo koṃ ar kōṃṃane rainin ñan Gideon im nukun eo an ejiṃwe im ṃool, innām koṃ kab Abimelek koṃwin jiṃor ṃōṇōṇō ippān doon. Ak eḷaññe jab, innām kijeek en urur jān ippān Abimelek im tile eṃṃaan in Shechem im Beth Millo. Kijeek en barāinwōt urur jān ippān eṃṃaan in Shechem kab Beth Millo im tile Abimelek." Kōn an Jotham kar mijak Abimelek ḷeo jein, innām ear ko ñan Beer im jokwe ie. Abimelek ear irooj ioon Israel iuṃwin jilu iiō. Innām Anij ear kōṃṃan bwe Abimelek im eṃṃaan in Shechem ren dike doon im raar juṃae e. Men in ear waḷọk kōnke Abimelek kab eṃṃaan in Shechem ro raar bōk ñan būruon bwe en ṃan ḷōṃaro 70 nejin Gideon, ren bōk kaje wōṇāān men in enana ear kōṃṃane. Eṃṃaan in Shechem ear jilkinḷọk jet eṃṃaan bwe ren apāde Abimelek ioon toḷ ko im kowadoñe ro otemjej raar etal ilo iaḷ eo iturier. Im Abimelek ear jeḷā kōn men in. Innām Gaal nejin Ebed kab ḷōṃaro jein im jatin raar itok ñan Shechem. Im eṃṃaan in Shechem raar likūt aer kōjatdikdik ioon. Aolepeer raar ilọk ñan jikin kallib grep ko aer im ḷotḷot grep im raar kōṃṃan wain jāne kōnke ren ṃōñā im idaak ilo juon iien ṃōñā eḷap. Raar deḷọñ ilowaan iṃōn anij eo aer im raar ṃōñā im idaak ie, im kōnono nana ṇae Abimelek. Im Gaal ear ba, "Kain eṃṃaan rot kōj ilo Shechem? Etke jej jerbal ñan Abimelek? Bwe wōn e? Ta ejjab nejin Gideon ke? Meñe Zebul ej pokake, ak etke jen jerbal ñan e? Koṃwin kautiej jemami Hamor eo ear jino bwijin ami. Iọkwe bwe en kar ña eo ij tōl armej rein. Inaaj kar joḷọk Abimelek. Inaaj kar ba ñan e, 'Kwōn kajoor jarin tariṇae ṇe aṃ im diwōjtok bwe jen tariṇae.'" Zebul ear irooj in jikin kweilọk eo ear kanooj illu ke ej roñ kōn men eo Gaal ear ba. Ear jilkinḷọk rikeañ ñan ippān Abimelek ilo Arumah im ba ñan e, "Gaal nejin Ebed im ḷōṃaro jein im jatin raar itok ñan Shechem im rejāmin kadiwōj eok ilo jikin kweilọk eo. Kōn men in kwe im ḷōṃaraṇe ṃōttaṃ, koṃwin itok ñe eboñ im tilekek ilo jikin kallib kā, im koṃwin kab ruj ilju ej jibboñtata im tariṇae kōn jikin kweilọk eo. Im ñe Gaal im ḷōṃaro ṃōttan renaaj diwōj in tariṇae koṃ, koṃwin kab juṃae er joñan wōt ami maroñ." Kōn men in Abimelek im aolepen eṃṃaan ro ṃōttan raar eṃṃakūt ke ej boñ im tilekek ilikin jikin kweilọk eo ilo emān kumi. Ke Abimelek im ḷōṃaro ṃōttan raar lo an Gaal diwōjtok im jutak iṃaan kōjām eo ilo oror in jikin kweilọk eo, raar waḷọk jān ijoko raar tilekek ie. Keel ear lo er im ear ba ñan Jebul, Kwōn reilọk ṃōk, kwōn lale armej raṇ rej wanlaḷtak jān raan toḷ kaṇ. Jebul ear uwaak im ba, Ej jab armej men raṇ, bōlen annañin bajjek. Ak Keel ear ba, Kwōn reilọk ṃōk, kwōn lale aer wanlaḷtak jān ioon toḷ kaṇ im juon ṇe jar ej itok ilowaan iaḷ ṇe tok jān wōjke oak an ri bubu ro. Im Jebul ear ba ñan e, Ta kwaar ba kiiō? Kwe eo kwaar kajjitōk im ba, Etke jej aikuj in jerbal ñan ḷein Abimelek? Errein eṃṃaan ro kwaar kōnono nana ṇae er. Kwōn diwōjḷọk kiiō im tariṇaek er. Innām Keel ear tōl eṃṃaan in Jeisem im raar diwōjḷọk im tariṇae Abimelek. Keel ear ko im Abimelek ear lukwarkware. Elōñ eṃṃaan ro raar kinejnej, jet ṇa imejān wōt kōjām in jikin kweilọk eo. Abimelek ear jokwe ilo Aruma im Jebul ear kadiwōjḷọk er Keel kab ḷōṃaro jein im jatin jān Jeisem. Innām raar jab bar jokwe ijo. Raan eo juon Abimelek ear roñ bwe armej in Jeisem raar ḷōmṇak in ilọk ñan jikin kallib ko. Innām ear āñin ḷōṃaro ṃōttan im ajeje er ilo jilu kumi im ear tilekek ilo jikin kallib ko im kōttar. Ke ej lo an armej ro diwōjtok jān jikin kweilọk eo, ear waḷọk jān ijo im tilekek ie bwe en ṃan er. Ke Abimelek im kumi eo ṃōttan raar kaiur im ilọk bwe ren pinej kōjām in jikin kweilọk eo, kumi ko ruo ṃōttan raar tariṇae armej ro ilo jikin kallib ko im ṃan er otemjej. Jān ke ear jibboñ ñan ke eboñ raar tariṇae. Abimelek ear anjọ ioon jikin kweilọk eo im ear ṃan armej ro ie. Ear rupe jikin kweilọk eo im kajeeded jọọḷ ilowaan. Ke eṃōj an ri tōl ro wōj Jeisem raar pād ilo jikin likōpejñak eo roñ kōn men in, raar ko ñan jikin kone eo ilo iṃōn kabuñ eo an Baal in bujen. Abimelek ear roñ ke ear pād ijo. Innām e im ḷōṃaro ṃōttan raar wanlaḷḷọk ñan toḷ Solomon. Ear bōk juon ūlūl im jek juon raan wōjke ijo im likūt ṇa ioon aeran. Im ear jiroñḷọk ḷōṃaro ṃōttan bwe ren kaiur im kōṃṃan āinwōt e. Innām kajjojo iaan ḷōṃaro raar jek juon raan wōjke im raar ḷoor Abimelek im ejoujikḷọk ra ko ṇa ikijjien jikin kone eo. Im raar tile ṇa imejān ippān armej ro ilowaan. Im barāinwōt armej ro otemjej ilowaan jikin likōpejñak eo raar mej, enañin 1000 eṃṃaan im kōrā. Innām Abimelek ear etal im kapooḷe jikin kweilọk Tebes im ear anjọ ioon. Ear wōr juon iṃōn waj eḷap ijo. Im eṃṃaan ro im kōrā ro otemjej, barāinwōt ri tōl ro aer ilo jikin kweilọk eo, raar ko ñan e. Raar ḷake lowaiki im wanlōñḷọk ñan po eo ie. Ke Abimelek ear ilọk in nitbwilli iṃōn waj eo, ear kōttōparḷọk kōjām eo bwe en tile. Ak juon kōrā ear kōtḷọk juon dekā in irir wit ṇa ioon bōran Abimelek im rup ḷatin bōran. Im Abimelek ear kaiur im kūrtok likao eo ej bōk kein tariṇae ko an im jiroñ e, Kwōn dibōj eō kōn jāje ṇe aṃ im ṃan eō. Ij jab kōṇaan bwe ren ba juon kōrā ear ṃan eō. Kōn men in, likao eo ear dibōje im emej. Im ke ri Israel ro raar lo bwe Abimelek emej, innām raar jepḷaak ñan ṃōko iṃweer. Ilo wāween in Anij ear kaje Abimelek kōn men eo enana ear kōṃṃane ṇae jemān, ke ear ṃan ḷōṃaro 70 jein im jatin. Anij ear barāinwōt kōṃṃan bwe eṃṃaan ro ilo Jeisem ren bōk kaje kōn aer kar jerọwiwi āinwōt an Jotam ḷeo nejin Gideon kar ba ilo iien eo ear kaliaik er. Wow. Amen. Wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij ijoko jej pād ie. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn juon jibboñ eṃṃan. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab jān kōm. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo jibboñōn rainin, Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn jouj im iọkwe eo aṃ. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab jān kōm. Koṃṃool kōn mour im ājmour ilo aṃ continue letok ñan kōm kajoor ilo ānbwinnem. Koṃṃool kōn kōjparok eo aṃ, Irooj Anij. Kōm ar kiki ilo juon boñ eṃootḷọk im kōm ar lo eḷtan peiṃ ilo aṃ kōjparok kōm. Kwaar kōjparok kōm jān aolep men in kọkkure. Kwaar kōjparok kōm jān aolep men in kauwōtata. Kwaar kōttoḷọk aolep men ko me, Anij, rej jab jān kwe, bwe kwōn wōrwōre kōm, Irooj Jisōs. Ij kaṃṃoolol eok kōn family in aō. Ij kaṃṃoolol eok kōn ajri rein nejūṃ Irooj Anij. Ij kaṃṃoolol eok kōn jeraaṃṃan kein Irooj, im ejjañin jeṃḷọk aṃ kōjeraaṃṃan kōm. Koṃṃool kōn men in kabwilōñlōñ kein Irooj, im kwōj kwaḷọk ñan kōm ilo kajjojo raan. Kōm maroñ in ruj ḷọk jibboñōn in rainin Irooj, iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ Irooj Anij. Koṃṃool kōn kōto in kōmij uklik ukuṃaan. Kōm maroñ in ruj ḷọk ilo jibboñōn in rainin im menono kōto in kwōj kōjeraaṃṃan kōm kake Irooj Anij. Koṃṃool kōn kōjparok eo aṃ ioon baaṃle kein aṃ, men in jeraaṃṃan kein aṃ Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool kōn opportunity in Irooj Anij, kōm maroñ in itok ilo jibboñōn in rainin im kautiej Kiiñ im kiiñ, Irooj im irooj. Anij eo eḷap jān men otemjej, Irooj eo am eḷap jān irooj ro an laḷ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn in rainin Irooj Anij. Joḷọk am bōd kōn likjab ko am Irooj Anij. Kōkāāl kōm im karreoik kōm iṃaan mejaṃ ilo am itok im kōttāik kōm iṃaan mejaṃ ilo jibboñōn in rainin Irooj Anij. Kwōj kōttoḷọk aolep men ko me rejjab jān kwe Anij ilo kōm Irooj Anij. Kwōj kōṃṃan bwe kōmin itok im anemkwōj iṃaan mejaṃ. Kōnke Anij Jetōb eo aṃ ear itok ilo būruōm im kōm maroñ in connect ippaṃ Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn eklejia in Irooj Anij. Koṃṃool kōn rikaki rein aṃ Irooj Anij. Koṃṃool kōn leadership in Irooj Anij. Koṃṃool kōn ritōl rein Irooj Anij. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im eban jeṃḷọk am itok im kaṃṃoolol eok kōn men otemjej. Kōmij itok jibboñōn in rainin Irooj kōn iọkwe in Irooj im kwōj kakobaik kōm Irooj Anij. O kōmij kaṃṃoolol eok kōnke kwōj Anij, kwōj Irooj im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok Irooj Jisōs. O koṃṃool kōn iien prayer meeting kein. Koṃṃool kōnke Irooj kwōj pād bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok. Come on, kajujālḷọk peiṃ. Jouj naaj rally ippān doon im jar im intercede kōn baaṃle kein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Jen kūr ñan North im ba ñan North bwe en itok ñan lọmọọr. Rikaki Tino, wōnṃaanḷọk wōt im lead e kōj ilo ad kajujālḷọk peid. Come on, kajujālḷọk peiṃ ñan North. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin, ña ij jar im lewōj North ilo jibboñōn in rainin Irooj Jemalañ, rein im rej pād ilo marok Irooj Jemalañ. Kōṃṃan bwe ijo ko rej pād ie en jino an meram kōn naan eo aṃ. Kōṃṃan bwe aolep ta ko renaaj iooni Irooj Jemalañ. Ij jar im lewōj team in ilo North side Irooj Jemalañ. Ritōl rein Irooj Jemalañ bwe ren jino aer diwōjḷọk im kwaḷọk kōn ṃool eo. Jino aer diwōjḷọk im kwaḷọk wōn kwe ilo er Irooj Jemalañ. O Jisōs, ilo jibboñōn in rainin kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, kōmij aikuji meram eo aṃ ilo North Irooj Jemalañ. Kōṃṃan bwe naan eo aṃ en ererak ilo North side Irooj Jemalañ. Rein im rej pālele waan, kōmij jar im kọọle pālele waan ilo jibboñōn in rainin. O Jisōs, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij jar im lewōj South ilo jibboñōn in rainin. South itok ñan lọmọọr. Irooj, ilo jibboñōn in rainin kōmij claim e South Irooj. Aolep armej rein aṃ ilo South, im rej bōk ta kein me rekajoor Irooj im rejjab jān kwe. Ta kein rej ṃad kaki ilo laḷ in Irooj Jemalañ, ilo South Irooj Jemalañ, kōmij claim e im kọọle aolep jerbal ko renana an tepiḷ ilo South Irooj Jemalañ. Irooj, rein im raar ukeḷọk im rejjab bar kobatok, kōṃṃan bwe ta eo raar itok im roñjake en kinejnej wōt būrueir Irooj Jemalañ. Kōrọọltok armej rein aṃ Irooj Jemalañ. Irooj ilo jibboñōn in rainin ña ij jar im lewōj South side Irooj, lewōj team in ilo South Irooj, bwe ren jino aer kwaḷọk kōn naan eo, kwaḷọk kōn ṃool eo, kwaḷọk kōn meram eo Irooj Jemalañ. Kōṃṃan bwe meram in en jino an ererak ilo South Irooj Jemalañ. O Jisōs, āindein kōmij jar im kajjitōk kōn ta in me ej dim būruōm kake Irooj ilo South Irooj Jemalañ. Irooj ilo jibboñ in rainin kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, kōmij kajujālḷọk peim ñan East ilo jibboñ in rainin. Armej rein aṃ rej pād ilo East, itok ñan lọmọọr. O Jisōs, koṃṃool, ña ij jar im lewōj aolep rūkaki rein im team in an rej pād ilo East Side, Irooj Jemalañ, bwe kwōn kōjerbal er ñan aer diwōjḷọk im kwaḷọk kōn ṃool eo ñan armej rein, kwaḷọk kōn naan eo ñan armej rein. O Jisōs, koṃṃool, pālele waan ejjeḷọk jikiṃ, Irooj Jemalañ. Kōṃṃan bwe armej ren jino aer kajiṃwe mour in pālele kein aer, Irooj. Jisōs, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane, Irooj. Irooj, kōmij kajjitōk ḷọk peim ñan West. West, itok ñan lọmọọr. Armej rein aṃ ilo West ren itok ñan lọmọọr, Irooj, ña ij jar bwe ren meọ ta kein me rej kōjerbali, aolep men kein me rekajoor rej bōki, Irooj Jemalañ, im kọkkure tempel eo aṃ, Irooj, ña ij jar im kọọle aolep jerbal ko renana an devil ilo West Side, Irooj Jemalañ. Irooj, ilo jibboñ in rainin kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, ña ij jar, Irooj, im lewōj Northwest Arkansas ilo jibboñ in rainin. Ij jar kōn aolep nationality, Irooj Jemalañ, rein ilo Northwest, rein rej jañin jeḷā kōn kwe, Irooj, rein im rej ṃad kōn ta ko rej ṃad kaki, Irooj Jemalañ, rein im eutiej būrueir, Irooj Jemalañ, ña ij jar bwe kwōn kōṃṃan bwe ren rōḷọk jān ta kein me rej pād ie, Irooj Jemalañ. Irooj, ña ij jar, Irooj, im lewōj aolep armej rein aṃ ilo jibboñ in rainin ilo Northwest Arkansas, āindein ña ij jar ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein. Eñin men eo jen jar kake, jen jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Signs and wonder en bōk jikin. Armej ren deḷọñtok im connect ilo Jetōb Kwōjarjar. Amen. Jen jar im kotak kajjojo service kein. Kotak service kein bwe Irooj en kwaḷọk an aiboojoj. Kwō pojak in jar ijo kwōj pād ie. Jerbal 2 jebta im 4 eoon, 4 eoon ej ba er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Minister Tata, wōnṃaantak im bōk mic in im lead-i kōj jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Come on, jar ijo kwōj pād ie. Hallelujah, jen jar. Irooj, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kwōj kōṃṃane ilo kajjojo service kein, kōmij kotak aolep service kein ilo King's, Irooj Jisōs, bwe Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene, kwōn itok im kajjojo bōro kein, itok im kobrak būruon armej rein, rein renaaj kobatok ilo aer deḷọñtok ilo kōjām kein kajjojo. Jetōb Kwōjarjar, kwōnaaj uuk menwaṃ, kwōnaaj uñūri er. Kōṃṃan bwe ilo aer deḷọñtok im ilo aer naaj diwōjḷọk enaaj wōr jānij ilo mour. Kwōnaaj kōṃṃan oktak ilo mour kein aer. Kōmij claim-i kajoor eo aṃ ioon kajjojo armej rein aṃ, ioon kajjojo service kein. Ilo am itok im nōbar eok im kabuñ ñan eok. Kwōnaaj lotok kajjojo armej rein, rein renaaj peḷḷọk ñan eok. Kwōnaaj jino aṃ kōṃṃan bwe ren eñjake kajoor eo aṃ. Rein renaaj jino aer itok im lewōj er ilo kajjojo iien kein, Jetōb Kwōjarjar. Kōṃṃan bwe kōm naaj itok bwe ewōr kwōle, ewōr kōṇaan eñjake ta eo kwōj pojak in letok ñan kōm ilo kajjojo iien kein. Kōṃṃan bwe en āindein iien kein ilo am itok iṃaan mejaṃ, Irooj Jisōs. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene ilo kajjojo iien kein. Kōmij claim-i kajoor eo aṃ ilo kajjojo service kein an ilo Sunday jibboñ im jota barāinwōt. Irooj Jisōs, barāinwōt ilo Wednesday, Irooj, ilo am naaj itok im kabuñ ñan eok im nōbar eok, kwōnaaj eṃṃakūt, kwōnaaj lotok kōm. O, lewōj ministry kein, service kein an ministry kein kajjojo, life group kein ilo kajjojo kapijuknen, bwe kwōnaaj lotok kōm, kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin itok im eñjake kajoor eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane, koṃṃool kōn ta in kwō pojak bwe kwōn bōk jikin ilo kajjojo iien kein. Ilo am itok in pukot turin mejaṃ, kōṃṃan bwe kōmin jab itok kōn imminene, kōmin jab itok kōn ta ko kōmij itok kaki, ak kōmin itok kōn būruon, kōn kwōle im kōṇaan eñjake kajoor eo aṃ. Kōmij lewōj service kein kajjojo bwe kwōnaaj eṃṃakūt jān lik ñan ṃaan, eṃṃakūt jān bōro ñan bōro ilo kajjojo iien kein. Kōṃṃan bwe kōmin itok bwe kōm ewōr kwōle ilo mour kein am. Kōmij kaṃṃoolol eok, Jetōb Kwōjarjar, kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etan Jisōs. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk wōt im kajjeḷọk peid ñan vision in ad. Jen jar kōn vision 12-120, 1,200 campus, 120,000 ri-jar renaaj itok im jar ilo kajjojo Sunday. Im barāinwōt vision in an ri-Ṃajeḷ ej 500 campus ilo mainland, Hawaii, im barāinwōt ilo aelōñ ko ad. Jen jar kōn 30,000 ri-Ṃajeḷ ro renaaj itok im jar im attend e kajjojo service kein ilo King. Ijo renaaj itok im eñjake armej, kajoor im wūn. Come on, kajjeḷọk peim, jouj jen rally ippān doon. Irooj, koṃṃool kōn vision in. Koṃṃool kōn 12-120. Koṃṃool kōn ta in kwōj door ilo būruon Doctor Marocco im Pastor Colleen, Irooj Jisōs. Kōmij claim-i aolepen peḷaak in laḷ in. Ijo ejjañin wōr King, Irooj, kōṃṃan bwe en wōr King ie, Irooj Jisōs. Kōmij claim-i state, kōmij claim-i city, Irooj Jisōs. Kōmij claim-i nation, kōmij claim-i aolepen peḷaak in global map in, Irooj Jisōs. Kōmij jar, Irooj Anij, kiiō kōmij jar kōn elōñḷọk rūkaki ro renaaj willing ñan diwōjḷọk im fulfill-i vision in. 1,200 campus, Irooj, enaaj bōk jikin im 120,000 ri-jar renaaj itok im jar ilo kajjojo Sunday, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn ta in, Irooj Anij, im ededeḷọk aṃ likūt būruon rūkaki rein. Kiiō kōmij jar kōn idea, kōmij jar kōn kōttōbalbal, kōmij jar kōn strategy, Irooj Anij. O Irooj, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kiiō kōmij jar kōn armej bwe enaaj itok im barāinwōt money, Irooj, kwōnaaj bōk jikin im kōṃṃan bwe en bōk jikin, Irooj Jisōs. Kiiō kōmij kotak vision in an ri-Ṃajeḷ. Kōmij jar kōn 500 campus ilo mainland, ilo Hawaii, im barāinwōt ilo aelōñ ko am, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn 30,000 ri-jar ro renaaj itok im jar ilo kajjojo Sunday. Koṃṃool kōn ta in kwōj likūt ilo būruon rūkaki rein, jinem im jemām. Ij jar kōn vision in, Irooj. Ededeḷọk aṃ likūt ilo būruerro, Irooj Anij. Kiiō kōmij jar bwe, Irooj, en itok ioon rūkaki im kōrā in rūkaki, Irooj. Kōṃṃan bwe kajjojo rūkaki rein ilo extension kein ren bōrọro kōn vision in aṃ, Irooj Anij. Kōmij jar, Irooj Anij, bwe kwōn extend e. Kōmij jar bwe kwōn letok ñan kōm aolepen state kein, Irooj, im ejjañin wōr King ie, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in ej bōk jikin ilo aṃ jab likjab, Irooj Anij. Kōmij jar kōn vision in aṃ. Kōmij jar kōn elōñḷọk rūkaki ro renaaj willing ñan diwōjḷọk im fulfill-i vision in, Irooj Jisōs. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin ilo aṃ jab likjab, Irooj Anij. Kōmij jar kōn vision in bar juon alen bwe kwōn jipañ kōm, letok ñan kōm idea, letok ñan kōm kōṇaan diwōjḷọk im fulfill-i vision in, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Come on, kajjeḷọk peim ñan pastor kein lik, jouj jen jar kōn rūkaki rein ad. Jen jar kōn global pastor, Doctor James Marocco, Pastor Colleen, im barāinwōt Pastor Dan im Pastor Bete, family in aerro, ilo aerro lead-i aolepen eklejia kein an King Marshallese. Amen. Ewōr jet ej iọkwe rūkaki rein aer? Come on, kajjeḷọk peim, jouj jen jar bwe Irooj en pād ippān rūkaki rein aer ilo rainin. Irooj, koṃṃool kōn rūkaki rein aṃ, Irooj Anij. Koṃṃool kōn Doctor Marocco im Pastor Colleen. Koṃṃool kōn Pastor Josh im Pastor Shannon, Doctor Janelle im Pastor Jamie im karijeraṇ. Koṃṃool kōn Marocco's family, Irooj Anij. Kwōj lo būrueir ilo aer willing, ilo aer kōṇaan reach out ñan kajjojo language, kajjojo ethnic group kein, Irooj Anij. Ij jar bwe ilo aer naaj diwōjḷọk ilo rainin im kōṃṃani jerbal ko aer. Kōmij jar bwe, Irooj, kwōn pād iṃaan iaḷ ko aer im letok ñan er kāālōt ko rejiṃwe im jejjet, Irooj Anij. Kōmij lewōj er iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. Irooj, letok ñan erro mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo kōṃṃani kāālōt ko aerro, Irooj Anij. O Irooj, koṃṃool kōn ke ededeḷọk aṃ lo aikuj ko aer, Irooj Anij. Kiiō kōmij kotak ajri rein nejier, ajri rein jibwier im baaṃle kein aer, Irooj Anij, ilo aer jutak ilikier, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn baaṃle in. Kiiō kōmij kotak rūkaki ro jinem im jemām. Ij jar kōn Pastor Dan im Pastor Bete. Koṃṃool kōn rūkaki rein im kwaar kāālōt erro bwe ren tōl kōm ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ. Kōmij jar kōn continue kemour ilo ānbwinnierro, bōkḷọk aolep nañinmej ko me Anij rejjab jān kwe Irooj Anij. Ij jar kōn kajoor ilo ānbwinnierro Irooj Anij. Letok ñan erro kajoor Irooj Anij. Kōttoḷọk aolep men ko me rejjab jān kwe Irooj. Kiiō kōmij jar kōn family in an. Ij lewōj ajri rein nejierro. Koṃṃool kōn Kyle, Minister Kyle. Koṃṃool kōn Jefferson, Minister Jefferson. Koṃṃool kōn Passion Irooj im karejaran im ajri rein nejier. Ḷōḷḷap in jemāerro im jineerro. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon Imaikita's family Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kajjeḷḷọk peim Irooj im jitōñḷọk poster in Irooj im kotak rūkaki rein aṃ. Kiiō kōmij kotak, come on, jar kōn aolep rūkaki rein ilo kajjojo extension. Irooj kōmij kotak aolep rūkaki rein ilo kajjojo extension Irooj Anij. Ij jar kōn aolep rūkaki rein rej pojak in travel ilo rainin im itok ñan Enid Irooj Anij ilo training in. Kōmij jar kōn safety Irooj Anij. Kōmij jar kōn kōjparok Irooj. Eḷaptata kōjparok eo aṃ ioon baaṃle ko aer ilo aer naaj ettoḷọk im barāinwōt eklejia kein renaaj etal jāni Irooj Anij. Kōmij jar kōn aolep rūkaki im kōrā in rūkaki Irooj Anij im baaṃle kein aer. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Come on, jar kōn aolep tikōn im kōrā in tikōn. Irooj kōmij jar kōn tikōn im kōrā in tikōn im kōrā in deaconess Irooj Anij. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon ri-tōl rein im kwaar kāālōt er bwe ren jutak likin rūkaki rein Irooj Anij. Kōmij jar kōn peran, kōmij jar kōn lale. Kōṃṃan bwe en jet ri-tōl ro reloḷọkjeṇ im ekkañ ilo aer reiṃaanḷọk Irooj Anij. Kōmij jar Irooj Anij im lewōj er im pād ippān family kein aer. Tōl er ilo rainin Irooj Anij. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo rainin. Jenaaj jar kōn ro rej aikuj kemour. O, kwōj aikuj kemour, ak elōñ ro kwōj kōṇaan itok im jutak kake er im represent er. Come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Irooj ej pād ijin ñan kemour. Jabdewōt eo ej kōṇaan itok im jutak kōn ro nukwier, ak elōñ ro kwōkōṇaan itok im jutak kake er. Kwōj nañinmej, elōñ nañinmej ilo ānbwinnūṃ. Wōnṃaantak. Hallelujah. Aolep ro rej jijet ilo jea kein, ak jutak ilo jea kein. Kajjeḷtok peiṃ. So jenaaj jar kōn kemour. Jen jar kōn kemour. Irooj, kōmij lewōj aolep rein im rej jutak ijin. Ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioon rein rej nañinmej. Complete healing. Complete healing en bōk jikin. Kwōj ba kōn ri-pipit ko 39 kwōj bōktok kemour. Kemour rein rej nañinmej. Bōkḷọk aolep nañinmej. Bōkḷọk aolep disease. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Ilo etan Jisōs. Bōktok kemour. Complete healing. Complete healing ilo etan Jisōs. Bōktok kemour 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 Irooj. Bōktok kemour. Kemour rein rej nañinmej. Ij lewōj Tikōn Marijan. Continue ilo aṃ kemouri, O Irooj, ijo ej pād ie. Im ro jet rej nañinmej. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kajjitōk bwe aolep ren wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jouj itok bwe jouj jen jar kōn doon. Ewōr jete ewōr an aikuj en ba amen. Matu 7:7 eba koṃwin kajjitōk, koṃwin kappukot, im koṃwin kaḷḷaḷḷaḷ. Kajjitōk ippān armej eṇ ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Im so jenaaj jar. Ṃokta jān ad jar kōn men in aikuj, jemeḷọkḷọk juon men in jar kake. Jen jar kōn finance. Jar kōn finance eo aṃ. Im barāinwōt nōṃba kein eklejia kein rej tōmak kaki. Ewōr jete tōmak kōn increase? Ewōr jete tōmak kōn double? Bar juon, ewōr jete tōmak kōn increase? Ewōr jete tōmak kōn double? Irooj, kōmij jar kōn finance kein am. Letok ñan kajjojo family kein mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo aer manage finance kein aer. Kwōj Anij eo eobrak kōn jeraaṃṃan. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kiiō ña ij jar kōn aolep nōṃba kein kōmij tōmak kaki. 3.5 ilo million, 5 million ilo Maui. 20,000 ilo Enid. 30,000 ijin im 30,000 ñan FIC ñan am maroñ in kadiwōjḷọk rikaki ro im rej willing ñan diwōjḷọk. Ij jar Irooj Jisōs bwe kwōn jipañ kōm. Letok ṃani Irooj Jisōs. Kōmij jar kiiō kōn juon ṃōttan joñoul im daily seed Irooj Anij. O kōmij jar kōn increase. Kōmij jar kōn double Irooj Jisōs. Eñin naan eo kwōj jiroñ aolepen eklejia kein an Kiiñ. Im kōmij jar bwe en itok ioon kajjojo family kein ilo Kiiñ Irooj Jisōs. Kōm kōṇaan lo increase. Kōm kōṇaan lo double Irooj Jisōs. Kwōj double e aolep jeraaṃṃan kein am. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Come on, jar kōn armej eṇ ilo tuanmiiñ tuanmooṇ. Irooj ij lewōj armej ilo tuanmiiñ tuanmooṇ. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Kōmij kūr ñan Anij eo am emour. Anij eo ejjab likjab. Anij eo ej Anij in men otemjej. Anij eo ej letok im kake. Lewōj men in aikuj kein am bwe kwōn jipañ kōm. Jipañ kōm Irooj Jisōs. Kake ñan kōm ilo rainin. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo men in aikuj kein am. Lewōj aolep rein raar itok Irooj ilo prayer meeting in Irooj. Ij jar Irooj Anij kōn youth rein. Ña ij jar kōn baaṃle kein. Irooj Anij men in aikuj kein aer. Kwōj lo kōṇaan, kwōj lo kōttōpar. Ña ij jar Irooj Jisōs bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in ej pojak in bōk jikin. Kiiō kōmij jar kōn aolepen jerbal ko am ilo rainin, ṃakūtkūt ko am ilo rainin. Ij jar Irooj Anij āinwōt juon raan eo ej ñan president rein kajjojo. Ij jar kōn aolep president rein an kajjojo ministry. O Irooj bwe kwōn pād ippāer Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn president rein an laḷ ko am, im barāinwōt aolepen laḷ in, im aolepen laḷ ko jet Irooj. Kōmij jar kōn president rein āinwōt juon raan eo eaorōk ñan er. Kōmij jar bwe kwōn pād ippāer Irooj Anij. Kiiō kōmij jar im lewōj kōm iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm. Kōṃṃan bwe kōmin jab būroṃōj im kōmin jab kabūroṃōj eok Jetōb Kwōjarjar. Tōrerein kein am bwe ren erereḷọk Irooj Anij. Kōmin ettōr im jab ṃōk. Ak kōmin kōttōpar mejān kajjik eo. Irooj kwōj jiroñ kōm bwe eñin ijo kōmij kajjibadekḷọk. Kōmin jab etal ñan tuanmiiñ tuanmooṇ. Ak kōmin kajjiṃweḷọk ñan mejān kajjik eo. Kọkkure aolep jerbal ko an ri-etao eo ej itok bwe en ṃoṇe, kọkkure. Orore būruōm, orore kōḷmānḷọkjeṇ ko am. Ña ij jar kōn le ko leen Jetōb bwe ren mour ilo mour kein am ilo rainin. Favor eo aṃ ilo rainin ilo etan Jisōs. Kōmij jar, koṃṃool wōt im aolep ren ba ippān doon, amen. Anij en kōjeraaṃṃan im jeraaṃṃan ilo rainin. God bless. Okay. Praise the Lord.